Hăm nau kon a lĕ, di kăk tu sa ma gâp, di lah hăm Thái An. Bu êng gâp jêng. Đây là Việt Nam. Kon êng sa êng. Yes, hello. Ngơi êng gâp. Hăm nau kon a đŏng jêng đặc biệt hăm pe tôk trong gâp, pe nau Brah Ngơi. Măng nau pe, măng nau prao, măng Đức. Thì gâp nti nau Brah Ngơi, oh nô he Thái Lan. Hŏ ma phung khay ma ta nây. Lah gâp vay phung khay, gâp ăp, na ăp phung khay. Nau he ta Thái Lan, thì gâp ăp phung khay. Thì ma nau Jrai, ma bu Israel. Thì gâp phung khay ma ta nây. Thì ta ơi nơh, nti ta ngih Brah năm, thì nar aơ đŏng. Thì gâp lah lĕ rai nông thì nau mĭn mâu na ri ngô si. Gâp lah oh si. May hŏ mâu ran tâp na tâp hên ri. Gâp man i nê rŭm rŭm oi we. Kan nông gâp ti păng hŏ saơ. Lah ueh Kôranh Brah nông. Ti mua he man rêl gâp kơt găn kŭm bah lah ueh lĕ rngôch kŭm năm ti Kôranh năm ti ăp ngih Brah. Gâp lĕ rngôch kŭm soh he. Gâp năn năm he tok ntok kŭm. Hy vọng năm tới chúng ta có thể có một cái chỗ nhóm lớn hơn, đẹp hơn, nhiều người hơn nữa. Là từ ngày hôm nay, ngày ta chỉ ngày hôm nay, hôm nay ta từ ngày dân, để mà khi nào bình đẳng hơn, hơn biết. Rồi thì là ta lah ueh Kôranh Brah hô ngăn ngên, jêng ndrôm sŭt nau Brah Ngơi oh nô, phung gŭ pah kan, nây ma nau program ma tơl, jăp jêh ma. I bôk ngih Brah Ndu he săch nau ma nây. Ba lah bôk nây, Kôranh Ndu nti, Krist a lah. Nau Yuăn lah: Chúa tình yêu giáng sinh. Mong của nó. Brah Ndu ŭch jŭr deh. Jêh ri lah i ŭch jŭr deh, ŭch jŭr deh, tâm nau ngơi, ŭch jŭr deh, i Yuăn từ ấp Hồi, lòng ấp lòng Hồi. Thì gâp kơt tâm nau lah kơ đa đưm. Brah Nơm Rŏng jŭr deh. Thì lah ma bôk nti Brah êng tâm ăp năm he. Thì Brah Nơm Rŏng jŭr deh, thì đề tài chúng ta năm nay, tức là hội thánh chúng ta là Chúa Tình Yêu Giáng Sinh. Tại sao phải yêu mới là sẽ giáng sinh cho chúng ta? Thì he saơ nau Brah Ndu ngơi. Năng ai ngôi trong aơ có lẽ, Trung Quốc anh hơn mà. Cái câu Kinh Thánh mà mỗi năm, mỗi hội thánh, mỗi gia đình, chúng ta đọc, chúng ta suy gẫm, chúng ta nghe trong đài, trong báo, trong mùa Giáng sinh này, thì he tăng, jêh ri bu nti. He uănh nau Brah Ngơi, ăp năk sa, bu vay răk, bu vay uănh, bu vay nti, năm di, uănh năm di, vay nti ma he, ăp năm. Jêh ri, ăp năm di, ăp ngih Brah, ăp dŏng kon trong, bu sŏk Luk. Ndơ he răk, bu Brah tong si. Nar aơ lĕ, tâm ngih Brah Ndu he ăp trong bu sŏk nây đŏng. Năk tâm năk kơ dŏng nau nây. Tâm n'gor nây geh phung mât biăp, gŭ chiăp biăp tâm ndrêch. Gŭ bơh ngeh măng, chiă biăp khân păng, aơ geh du huê tông păr Brah Ndu tâm mpơl ma khân păng, nau chrêk rmah Kôranh Brah ang jŭm. Jêh ri khân păng klach hô ngăn. Lah tông păr lah ma khân păng: Lơi klach ôh, gâp mbơh ma khân may du nau mhe mhan ueh ƀư maak ma lĕ rngôch bunuyh. Tâm trong 11, i he răk jêh ri. Nar tâm ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih jêng Brah Krist, Brah. Pô ri, nau khân may gĭt năl păng, khân may mra saơ du huê kon se jê̆ put ma bok bĭch tâm hip gơ̆ kro. Lah sơ dô, nây jêng lah gơ̆ kro, ndrôk, bah đŏng, gơ̆ kro, bah đŏng. He saơ nau Brah Ndu ngơi, i bôk nau he nti nar aơ lĕ, i gâp tâm pă đê, aƀaơ ndah hŏ mông. Ndah ai, tâm 5 mông ma lôch. He saơ lo tu ngai. Thì chắc có lẽ là chúng ta đến 6 giờ rưỡi đi về. Ri he saơ nau Brah Ndu ngơi, gâp ŭch ôp ma he lĕ rngôch se. Tơ lah he gĭt jêh, Brah Nơm Rŏng jŭr deh. Moh nau Brah Nơm Rŏng jŭr deh? Lý do Chúa tình yêu Giáng sinh, lý do gì? Chắc là mỗi người chúng ta đều trả lời vì yêu ta. Ngăn nô, năng ai ăp nơm he mra sĭt lah. Yor rŏng he. Yor rŏng he, jêh ri păng njuăl kon. Yor rŏng he, jêh ri păng ăn kon păng. Păng mâu geh nau nhhuach. Nê he saơ nau Brah Ndu ngơi. Nar aơ ăn rŏng nô he lŏng gah ta. Ma yor rŏng he, knŏng du trong là vì yêu chúng ta. Sách Giăng đoạn 3 câu 16, Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Brah Ndu rŏng hô ngăn ma neh ntu, kŏ ăn păng, kon dul păng nơm, gay ăn ma mbu nơm chroh ma kon nây, mâu mra rai yot ôh, ƀiălah geh nau rêh. He saơ nây, i Yuăn lah câu chìa khóa, câu Kinh Thánh mà chúng ta thấy có cái sự bày tỏ trong Kinh Thánh. Ngăn nô ăn rŏng nô, nau rŏng Kôranh Brah mâu săch ôh. Păng mâu săch nâm bu, păng knŏng rŏng ma mpôl aơ, jêh ri rmot ma phung êng. Păng knŏng rŏng ma ƀon bri dak aơ, jêh ri păng rmot ƀon bri dak êng. Nau Kôranh Brah păng mâu rŏng săch bri ôh. Nau Brah Ndu rŏng păng mâu săch phung o ach ndĭt trôi sah ndrŏng ôh. Yor lah nau Brah Ndu rŏng păng bơh. Nau rŏng Kôranh Brah toyh têh, păng mâu săch bri. Păng mâu ăn ma bu kon Israel dơm ôh, păng mâu rŏng, Yêsu jŭr deh ngăn đŏng tâm bri Israel, ƀon Bêtlêhem. Lah kơt nây hăn ta nây, kơt nây saơ hơn Kôranh Brah Yêsu jŭr deh. Ntŭk phung rmăk biăp gŭ. Bơh ma ntŭk phung rmăk biăp gŭ tât ta ntŭk Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh nây, lah he uănh ma du dor yôk, du dor yôk nây. Lah he saơ, he hăn ta ri he saơ. Jêh ri phung i chiăp biăp nây gŭ tâm bri ri. He gơnh bơh bri ri tât ta ƀon Bêtlêhem, păng ta păng yôk ri. Jêh ri he saơ ntŭk i Kôranh Brah. Hên hăn năm bơh wan sĭt tơh nây hên saơ ntŭk Kôranh Brah Yêsu he. Ŭch ngăn saơ ntŭk nây. Saơ ntŭk nây kơt nây jêh đŏng ƀa ƀă tât ta ntŭk Yêsu jŭr deh nây, Kôranh Năm đi mà Hiếu lúc đó cũng có đi với chúng tôi. Có người thì đi rờ chỗ Chúa Giêsu giáng sinh. Có người thì cúi đầu hôn chỗ Chúa Giêsu giáng sinh. Có người thì muốn ôm cái chỗ Chúa Giêsu giáng sinh. Chỗ mà Chúa Giêsu nằm trong máng cỏ. Ăp nây, ta ntŭk nây lĕ lĕ. Lĕ lah păng mông khách mpeh, mông khách jut. Rvăn rvăn kon nih lam neh ntu lĕ neh ntu hăn ta neh ti dih. Jêng ntŭk Kôranh Brah Yêsu Krist khĭt tâm ban nông. Ti bu rpôt, bu rhơn, bu lah păng ŭt, bu rŭng. Ơ nur oh nô, tâm nar Noel aơ gâp mĭn ngăn nar aơ mâu lĕ gâp ngơi gâp ngăn. Gay ma nkah tay nau maak, nkah tay nau răm, nkah tay ndơ Brah Ndu rŏng ma he. Nkah tay nau Brah Ndu rŏng ma gâp jêh ri lĕ rngôch he. Gâp lah du tơ̆ đŏng, nau rŏng Kôranh Brah mâu săch du rnoi. Tơ lah Kôranh Brah săch knŏng du rnoi Israel dơm, khân ay may jêh ri gâp nar aơ mâu geh nau, mâu geh he gŭ ndrel kna, mâu geh he tât aơ geh ma mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Lah ueh Kôranh Brah tât ta nau Yêsu jŭr deh, ăp nau jêr, dah nau mhe mhan ueh Kôranh Brah, kla ma jêng, kla ma rơ̆k, kla ma ăp, jêh ri kla ma lam neh ntu lĕ neh ntu. Dah kon nih he na mâu sŏk. Kon nih he na kla ma rih tâm nau tih. Kon nih he na kla ma rih tâm nau tĭng ma săk. Nau Kôranh Brah jêng du sŭk Yôhan kô̆ kơt ma sŭk ma. Brah Ndu rŏng hô ngăn ma neh. Rŏng, Kôranh Brah rŏng ngăn ma neh. Kôranh Brah rŏng ma kon ri he yor he gŭ nau ri. He saơ nau Brah Ndu lah. Brah Ndu rŏng hô ngăn ma neh ntu kon. Păng ăn kon dul păng nơm. Kon dul nây mah he saơ. Kon dul nây jêng drăp khlay Brah Ndu mbơh ăn ma kon nih, tức là Con một Đức Chúa Trời, đó là món quà tặng cho nhân loại. Thì kon dul nây nau lah. Kon dul jêng drăp khlay Brah Ndu mbơh ăn ma he. Con một Đức Chúa Trời là món quà tặng cho nhân loại. Bao nhiêu năm từ Chúa Giêsu giáng sinh đến bây giờ hơn 2.000 năm mà con người chúng ta càng chìm đắm trong tội lỗi. Kon nih he nau Kôranh Yêsu Krist jŭr deh bơh năm i nây tât aƀaơ lĕ 2.000 năm rlau. Jêh ri kon nih he kla ma rơ̆ nau tih. Mŭt sŭp nau Brah năm nau na ti bu. Kla nau risi kon bunuyh he kla ma rơ̆ nau mhĭk. Nau risi kon bunuyh he kla ma rơ̆ nau i tâm lơh, rơ̆ nau i tâm djrel. Mâu geh rơ̆ ôh nau ndâk nji, geh nji na ka. Tâm bri mpeh ma châu Âu na kla ma rơ̆ nau tâm lơh. Lĕ rngôch mpeh ma bri Mỹ aơ, bri he hô châu Âu, njŭn bom, njŭn knŭng, tâm bri Ukraine nây mâu di jêh. Ôi tâm nkhĭt. Nây jêng nâm bu na anu no, tâm bri Ukraine na, tâm mâu geh ma ka the. Răng na no e ra. Hŏ rơ̆.